Rukuxesb'al wach tijinik chi riij q'orb'al Poqomchi' xb'anarik pan ruyuq'ul Poqomchi' kuuk' reh reh wach tzuhb'al, k'uhtaneel, kamanoom reh ajawb'esil, kok' ak'un eh kok' ixq'un. Ruum aj re', yu'naak nqayeew chi runab'jiik aweh re' xb'anarik. Re' Poqomchi' Molaab' reh K'ulb'il Yol Twitz Paxil, re' jenaj molaab' wilik rajawriik chi ritz'irariik riij, rilariik, rikuhjiik rub'iral taqe q'orb'al mayaab' chi rijunsut i tinamitaal Paxil. Eh je' aj re', re' Poqomchi' Molaab' chiwach i haab' wili xrukamanej wach rukuhtjiik i qaq'orb'al Poqomchi' pan yuq'ul i Poqom. La Academia de Lenguas Mayas de Guatemala es una institución rectora en materia de idiomas mayas, como lo es la Comunidad Lingüística Poqomchi', que promociona y difunde el idioma Poqomchi' en la región. Rajlaal haab' re' qamolaab' i ritus wach rikamaj, re' kamanik ritus wach wilik taqe i rupa'aab', wilik taqe ritusaal wach, eh re' taqe ritusaal wach i kamanik ha' wilik i pahb'amaj. Re' qamolaab' nariniman wach ha' wilik i riq'or re' taq'aab' Decreto 65-90, maj ar tuslik wach, ar manlik wach i kamanik narib'anam i qamolaab' kuuk' taqe ju'jun chi q'orb'al wilik chupaam i qayuq'ul Guatemala. Eh re' noq nqayeew chi kow i kamanik kuuk' taqe aj k'uhtaneel, kuuk' taqe aj q'omoneel, kuuk' taqe k'ijolaq eh kuuk' taqe q'ahxoqaq. Eh je' wo' re' k'ahchi' rik'amarik re' taqe tahsaal wach kamanik tijinik iib' nq'orarik reh re' diplomado, wilik qas qachaaq' i riq'or kik'ux i tijinik. Eh je' re' nqayeew wo' risuqkiil kik'ux taqe qas qachaaq' re' jarub' xitijinik chuwach i haab' wili, eh suqkiil k'uxliis keh chu'nchel taqe nimaal i qas qachaaq' k'ahchi' kojkilom chipaam i juk'aam. De acuerdo a lo que se establece en el POA anual, cada año se está llevando a cabo acciones importantes para promover el uso del idioma poqomchi' y asimismo el aprendizaje del idioma poqomchi'. Es importante también dar a conocer que a nivel de los maestros de los establecimientos públicos también han sido fortalecidos por la Comunidad Lingüística Poqomchi' a través de la enseñanza del idioma maya poqom. Quiero también dar a conocer los espacios que se han aprovechado a nivel de los servidores públicos, en este caso el Ministerio de Educación, el Ministerio de Salud, el Ministerio Público, los juzgados. Asimismo, está la importancia de dar a conocer el punto principal, en este caso, los diplomados que se han implementado, eso debido a las reuniones que se han realizado a nivel de miembros inscritos. También ellos han sugerido parte importante del aprendizaje del idioma maya poqomchi'. El plan operativo que tiene también se ha estado fortaleciendo con el fin de que nuestra población indígena poqomchi' también se vayan informando de qué manera el idioma poqomchi', pues, es útil en nuestra vida diaria y también a nivel laboral, a nivel económica y a nivel social. Re' i Poqomchi' Molaab' chiwach i haab' wili xu'an i k'uhtanik reh q'orb'al Poqomchi' pan jun q'orb'al eh kab' q'orb'al pan taq tinamit Chi' Chooh, Munchuh, Chi' B'aatz', Tamahun eh Purulha'. Aha' xqa'n wii' i k'uhtanik, eh qakoj reh reh wach rehb'al kamanik chi rikuhtjiik i qaq'orb'al Poqomchi'. Ajwaal wach chi re' hoj ne qojq'orik pan qaq'orb'al Poqomchi'. Re' i tijinik re're' xb'anarik, tik'ik chaloq pan ripohol i febrero eh kuxik pan ripohol i octubre. Eh jenaj wo' chik i tijinik xb'anarik pan ripohol diciembre, re' qaq'or reh pan kaxlan q'orik curso vacacional xwih'ik. Ar wo' hoj qakoj reh reh wach kamanb'al reh chi re' taqe i tijineel ne wo' kik'am wach korik aha' wilik nk'uhtik reh. La Comunidad Lingüística Poqomchi' de la Academia de Lenguas Mayas de Guatemala este año desarrolló el aprendizaje del idioma maya Poqomchi' como L1 y L2 en los municipios de San Cristóbal, Santa Cruz, Tactic, Tamahú y Purulhá. Se desarrollaron contenidos contemplados en la malla curricular, como también se desarrolló diferentes metodologías para la enseñanza-aprendizaje del idioma poqomchi' para la mejor aprehensión de los contenidos. Y este proceso se desarrolló del mes de febrero y culminó el mes de octubre. También hubo un proceso de formación que dio inicio el mes de diciembre. Fue el curso vacacional desarrollado durante 40 horas.